แสงนวลของดวงจันทร์ส่องผ่านแมกไม้ อาบสายน้ำในห้วยหื้อเป๋นสีเงินเงางาม ตี้ฮิมห้วยฝั่งตรงข้ามกับป่าผาดอยดำ ฮ่างของพรานป่าแก้วมา นอนคว่ำหน้าสลบอยู่ ราวกับฝันไป แก้วมาฮู้สึกเถิงสิ่งมีจีวิต น้อยๆ สองตั๋ว ก่ำลังเดินวนมาตั๊กตายกั๋น สวัสดี จ๋ำข้าได้ก่อ พรานใหญ่พยายามกวาดสายตาอย่างยากลำบาก ผ่อหาเจ้าของเสียง อ๋อ หันแล้ว เจ้าของเสียงเป๋นสิ่งมีจีวิตตั๋วน้อยๆ ตั๋วสีขาวๆ มีขาหกขา มีกรามใหญ่ตี้แข็งแรง แต๊ๆ ก็ปวกนะกะ ข้าน้อยคือปวก น้องปวกน่าฮักมากมาย แล้วจ๋ำข้าได้ก่อ ข้าก็คืออ้ายมดแดง นี่นะ ได้เข้ามาเป๋นอะหยังเนี่ย เสียงน้อยๆ ท่ามกลางเสียงห้วยตี้ไหลริน ถ้าบ่ใจ้เพราะผีร้ายบ่กล้าข้ามสายน้ำมาละก็ ป่านนี้บ่เหลือ เสียงเดิมอู้ต่อ นายพรานได้ยิน พยายามรวบรวมสติ มันสับสนไปหมด ขยับตั๋วก็บ่ได้ สิ้นเรี่ยวสิ้นแรง บ่มีแฮงแม้จะลืมต๋าขึ้นมา เอ็นดูกับต้านละอ่อนนะกะ เสียงแหมเสียงนึ่งดังขึ้นใก้ๆ กั๋น ถ้าบ่มีใผจ้วยไว้ตานก่อนคืนเดือนดับแล้วก็ จ้วยได้ว่า นี่บ่ใจ้ก้าละอ่อนสองคนนะตี้ผีป่ายับไป จะมีละอ่อนมาหื้อมันยับแหมกะ กาว่ามันจะเข้าไปในหมู่บ้าน แต่มันบ่กล้าเข้าไปในหมู่บ้าน บ่ใจ้กะ เจ้าของเสียงแหมเสียงนึ่ง อ้ายมดแดงสงสัย ผิด ผีร้ายนะ มันบ่กล้าเข้าไปในหมู่บ้าน บ่ใจ้เลย มันบ่ใจ้บ่กล้าเข้าไป มันบ่กล้าข้ามสายน้ำตี้ขวางระหว่างป่ากับหมู่บ้าน บ่ยะ เขา มันกั๋วจ๋มน้ำกะ ว่าไปเลย น้ำน้อยเดียวข้าจะบ่กั๋วเลย เพราะมันเป๋นโรคกั๋วน้ำ มันบ่ได้โดนหมาคอบนี่ เขาว่ามันกั๋วอย่างอื่นในน้ำนี่ มดแดงสงสัย สายน้ำนี่บ่ใจ้สายน้ำธรรมดา มันเป๋นสายน้ำตี้บริสุทธิ์ตี้ไหลมาจากตาน้ำทิพย์บนดอยขุนน้ำตางเหนือ ไหลผ่านลำไม้ตี้ลงอาคมแก่กล้าโดยสลาผู้เรืองเวท สลาคำ ปิ๊งปอง ถูกต้องเลยครับ ปวกชี้นิ้วไปตี้มดแดง ว้าว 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 ตอบถูกแล้ว ตอบถูกแล้ว โอ้ แต่มันก็ดีอยู่แล้วนี่ แล้วผีฮ้ายจะข้ามไปยับละอ่อนในหมู่บ้านได้จาใด มดแดงยิงคำถาม สงสัยบ่อยแต๊ ไอ้มดแดงนี่ ถ้าข้าบ่สงสัย ถ้าข้าบ่ถาม แล้วคนฟังก็จะฮู้เรื่องได้ใด โอ้ บ่ได้ ว่าแต่ว่าผีฮ้ายมันจะข้ามไปได้จาใด กาว่ามนต์ของสลาคำเสื่อมแล้ว มดแดงซักต่อ มันก็บ่ใจ้จะอั้นนะ มนต์ของสลาคำน่ะ บ่เสื่อมง่ายๆ หรอก แต่ว่า สูบ่สังเกตกะ ว่าสายน้ำนี้มีสีเปลี่ยนไปนะ ปวกอธิบาย ลำพังน้ำตี้มาจากดอยขุนน้ำน่ะ บ่มีปริมาณปอตี้จะไหลผ่านแก่งไปตี้หมู่บ้านได้ดอก มันต้องสมทบกับน้ำตี้ไหลมาจากฮากไม้ฮิมห้วย ต๋ามแนวป่าซับน้ำ ใก้ดอยขุนน้ำ แต่จาวบ้านในหมู่บ้านเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าเข้าไปในป่าซับน้ำ เพื่อเอาไม้ไปขายในเวียง จ๋นไม้ในป่าซับน้ำมีบ่ปอตี้จะปล่อยน้ำหื้อไหล ข้ามผ่านแก่งหินเหนือผาดอยดำ น้ำตี้ไหลอยู่ต๋อนนี้เป๋นน้ำจากฝนก่อนตี้ยังปอมี แต่ลำห้วยก่ำลังจะเปลี่ยนเส้นตาง เถิงว่าก็ น้ำในห้วยเถิงไหลละลวยละลินลดน้อยลงกู้วันกู้วัน แล้วมันจะไหลไปได้แหมบ่เกินคืนเดือนดับ เฮ้ย แล้วใผจะไปจ้วยได้ล่ะ ฝนจะตก ฟ้าจะฮ้อง คนตอกจะออก ลูกน้ำมูกจะไหล ห้วยจะเปลี่ยนไป สายน้ำจะเปลี่ยนแปลง วะ สูลืมสลาจอมอาคมแล้วกา ใจ้ สลาคำ สลาคำ แล้วต๋อนนี้สลาคำอยู่ไหนล่ะ แม่นแล้ว ไอ้มดแดงสงสัยเหมือนเดิม สลาคำอยู่ตี้หุบเขาหมอกขาว หลังดอยดำ สลาคำยังมีของดีตี้ปราบผีฮ้ายได้ พรานใหญ่ได้สติ รวบรวมก่ำลังลุกขึ้น เอิ้นถามออกไป สลาคำจ้วยลูกข้าได้แต๊กะ บ่มีเสียงใดตอบมา นอกจากเสียงน้ำห้วยตี้ไหลระรินระริน น้อยลง น้อยลงแต๊วๆ บนลานหินบัดนี้ มีเพียงแก้วมาผู้เดียว